Und jetzt hallo, liebe Leit. Endlich isch es au bei uns auf der Alb so weit, dass ma Pilze sammle ka. Aber da damit mein i it die Pils am schwäbische Dorfstammtisch. Wenn de da ois nimmsch, ruckzuck hasch a blaus Aug. Das isch lebensgefährlich. Noi, i schwätz von dene Pilz. Aber au solche Pilze sind lebensgefährlich. Du woisch nämlich it, ob sie giftig sind oder itte. Und da kommen no ganz andere externe Einflüsse dazu. I schwätz jetzt da it von Tschernobyl, von dere alte Gschicht. Noi, i mein jetzt eher weniger Einflüsse, sondern vielmehr Ausflüsse. Du woisch ja itte, welcher Jäger, welcher Wanderer, welcher Jogger oder welcher Mountainbiker ieber so an Pilz scho nagsoicht hat. I iss de itte. I kauf meine Pilze im Supermarkt. Und an de schwäbische Dorfstammtisch, da setz i mi bloß na, wenn koiner a Pils trinkt. It dass i no in Versuchung komm, und ruckzuck han i a blaus Aug. Nein, ich trinke mein Pils daheim. So, und ich danke euch jetzt fürs Zuhören, gell? Verpilz Gott, ich meine, Entschuldigung, vergelt's Gott dafür, und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.